N baa, alu kana jusu lafiŋ. Alu ye la Alla la, ka la ne fanaa na. Boŋ ka siya ne fa bara. Niŋ a siyamaŋ tuŋ te, n te na a fo la alu ñe ko n wato yoro doo dobenna alu ñe ye. N baa wa yoro doo dobeŋ alu ñe, n di na i kotunu ka alu taa, sa n ye yoro meŋ, alu fanaa ye ke ye. N wato yoro meŋ, alu ka wo sila loŋ. Tomasi ka a fo a ye ko: "Fama, i wato yoro meŋ, aŋ ma wo loŋ. Aŋ di se wo sila loŋ na di?" Isa ka a fo a ye ko: "Ne le sila ni tuña ni ñenamaya di. Moo si te se wa la n Fa ma ni a ma tami ne fe. Ni alu ka n loŋ, alu di n Fa fanaa loŋ. Ka bo bii ma, alu ka a loŋ, alu bara a ye fanaa." Filipi ka a fo a ñe ko: "Fama, i ye i Fa yiraka an na, wo di aŋ wasa." Isa ka a fo a ye ko: "Filipi, bii ma n bila alu fe. I ma n loŋ folo ba? Niŋ moo meŋ ka n ye, wo bara n Fa ye. I di se a fo la wo do di ko i Fa yiraka an na? I ma la a la ba ko n sidineŋ n Fa ma, n Fa sidineŋ n ma? N ye kuma mennu fo la alu ñe, wolu ma bo n yere do de. N Fa meŋ sidineŋ ye n ma, wo le ye a la baara ke la." Alu kana hami. Alla bara siniŋ ñaasi dobeŋ alu ñe.